ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓾ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓪˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓙ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓙ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓠꓱ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓰ ꓢꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓶˍ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓲꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲꓸ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ꓾ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓶˍ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓢ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓛꓳꓼ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓰ ꓢꓳꓸ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓡꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓡꓲꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓕꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓽ ꓖꓪ ꓤ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓓꓰꓽ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓪꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓛꓳꓸ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓢ ꓶꓻ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓛꓳꓸ ꓶꓻ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓢꓪꓸˍ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓶꓻ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ꓾ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ꓾ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓳꓸ ꓶꓻ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳꓼ꓾ ꓛꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓛꓳꓸ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓛꓳꓸ ꓠꓬ ꓢꓪꓸ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓙꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿